Noixhuiuan, aman namechonpowilis se huehuetlajtoli. Ipan se kalpan onemia se poloko uan itlaso pitzotl. Tlanextili, amanin namechonpowilis se huehuetlajtoli itoka Poloko ihuan itlaso pitzotl. Amanin ipan in tonali namechonteixpantis se huehuetlajtoli tlen otechpowilijkej tokolhuan, amanin amejuamej namechonmaktilis. Kijtohua, ipan se kalpan onemia se polokotzintli ihuan itlaso pitzotl. Onemia kuali, opakia, otlakuaya. Ipampa inin poloko melauak okitlasojtlaya itlakaikni in pitzotzintli. Se tonali in poloko okisajsalojkej uan okuikakej mila, okuajkuauiltitoj. Tlakatzintli uan sihuatzintli tlajtlajtojtihuej, kilia: Ya yeski tonali kampa mikeilhuitl. ¿Tlenon, ika tlenon tikintlakualtiskej tomimikeuan? Xniknextia tomin amantzin, amantzin amo nikpia miyek tomin, pampa onkaj tekitl uan amo nechtlaxtlauilia kuali aman. Kuakon isihuatzin kilia: Amo ximotekipacho, amo ximotekipacho nohuehuentzin, pampa ya nikmati kenon tikpanoltiskej in mikeilhuitl. Ompa nemi on pitzotzin, ya tikita ya tomahuak. Ka yejon tikmiktiskej, tikuaskej pozoli, tiktlaliskej pan ihuan pan tomimikeuan, kikuaskej pozoli, tamajli, moli, tikchijchiuaskej ika in nakatzintli, nakatamalmej, tlen mach okse tlajtli tiktlaliskej ompa. A, kuakon ijkon yeski. Huan on poloko nochi kaktij, ompa kaktij ika inakasuan huehueyakej. Omokuepato, ya okuajkuaukej, okitlamamaltijkej nochi in polokotzintli huan oksejpa ohuala. Okisajsaloto kampa onkaj kochtika in pitzotzintli on poloko, uan okontetlajkalilijkej ijkon tlajsoli. Kilia: Pues xtlakua ka on sakatl. Niman on poloko kilia itlaso pitzotzintli: Ximokuitehua pitzotl, xinechkaki, yonikak in totekouan, in tlakatzintli huan sihuatl. Kijtohua mitskuaskej pan in mikeilhuitl, tok polihuis se metztli, kachi mitstlamakaskej, kachi miek mitsmakaskej tlakuali, kampa xitomahui huan mitskuaskej. Kuakon pitzotl omelajkatlachis huan noman kochkamachalojti, kilia: Amo ijkon xikijto, tejuatsin polokotzintli. ¿Tlen ika ijkon tikchihua? Nejua timoxikoa melahuak, pampa nejua kuali nechtlakualtia, xinechita, ya nitotomaktsin, huan tejua mitstekipanoltia, mitstlamamaltia ika tlakotl, mitstlamamaltia ika sentli, tlen mach mitstekiyotia, huan san onono ixiuyo mili mitzontetlajkalilia. Kanaj tejua tikneki tikuas tlen nejua nechmaka, ipampa tikneki ma niya. Kilia: Ka, polokotsin, pa melahuak nejua nimitzilhuia. Xian, porque tlamo mitzmiktiskej. Kilia: Amo, amo xinechajmantia, xinechkahuili ma nikochi, tejua xtlakua, pampa ka tiotlak oksejpa mitztekipanoltiskej. Ijkon opanokej tonalmej, opanokej tonalmej. Kuakon oksejpa oyajkej aman in tlakatzintli huan sihuatl ihuan ikonehuan, oyajkej okuitoj ne kampa kitokaj mili, okuitoj sentli. Opejkej sejpa tlajtlajtojtihuej huan on poloko nochi kakti, kilia tlakatzintli ihuan isihua: Xikita nosihuan, aman tikololoskej in sentli, ihuan on totomochtli tiktekiskej, ka yejon kinchijchihuaskej tamalmej. In tlakotl kampa amantzin nikontlajtlapanas in tepehuaxi, kachi kuali kikxitis pozoli, tikelnamiki, tiyektlakuaskej ika in pitzotzintli. A, kema, on poloko nochi kakti. Kilia: Kanaj aman chikuei, aman chikuei tikmiktiskej in pitsotsintli, chikan ijkon xtotokatsin tinemiskej kuak yoajsik on tonali tlen tejuanmej kampa titlakuaskej, ¿no? Tlen titlayekchiuaskej kampa ma oya tlen kuaskej tomimikeuan. Uan ijkon panotij tonali, ijkon panotij tonali, ijkon panotij tonali. Yejua on poloko melauak majmana, kijtoua: Pa melauak kuaskej in pitsotsintli, uan xtlakaki, xtlakaki, maski nikilia, ¿no? Kuakon kilia, ah, oksejpa nikilis. Kilia pitsotl, ka ite ijkon kontehtontopeua. Kilia, pitsotl, xmokuiteua, xnechkaki. Tla tikneki ma nimitspaleui, in mekatl ka tisalijtika ika mokechtlan, ma nikotona. Nejua ka notlahuan ka chijchikajkej, nikotonas in mekatl tlen ka mitsalojtikatej. Uan xia ne mila, oksekan, ijkon maka yakaj mitskuaskej. Kuakon, como kochtikatka in pitsotsintli, kochkamachaloua uan kijtoua, ay, tejua poloko, pa melauak tipoloko, xnechkauili ma nikochi, tlen ika tinechahmana? Tlen ika san tinechtlahuelmiktia? Xnechkauili ma nikochi. Kuakon kilia, kuakon ten, xok nimitsahmanas, tikitas mitskuaskej. Huan pampa tejua xtitlakaki, maski ma mitskuakan. Okualan noijki poloko. Panokej tonalmej, oajsik tonali, ya on tonali kampa okijtojkej kimiktiskej. Tlamantok kuauil ipantsin. Yon tlakatsintli ope kitentia on itepostlatetekil. Siuatsintli ope tlatlatia, kitlalia se kontli hueyi, hueyi, kitotonia atl ika kixipeuaskej, kixiliskej itzomio in pitsotl. Kuakon, ion poloko okijxiti in pitsotsintli, kilia, pitsotl, xkita, xkita non, ya kitentitikatej on tepostlatetekilmej ka mitsmiktiskej, mitskechtlantokaskej ka on tepostli. Kilia, amo, xinechkauili ma nikochi, tikitstika toknoman tlamantok. Tej xtitlakaki, tejua xtikochi pampa san tipoloko, ka, nejua kuali nikochis. Kuakon yototoniak atl, yokintentijkej tepostlatetekilmej, kuakon on tlakatsintli uan itelpokahuan yolik ualmopachojtiuej kampa onkaj on pitsotsintli. San totokatsin okajsikej pan ikxi, pan imahuan in pitsotl, kisasalojkej. Kuakon keman ope tzajtzi, kuakon ope tzajtzi, kilia, poloko, xnechpaleui. Kilia, ka, kuak nej onimitsili, xuia, xotinechkak. Nej onimitsiliyaya, xuia, on atl totonki tlen kitotonijtikatej, ka yejon mitsxipeuaskej, mitskixtiliskej nochi motzomio, on tepostlatetekili tlen kitentiaj ka mitsmiktiskej, uan tejua otikijto, ka, ka yejon atl totonki nechaltiskej pampa amanin ya seua, nejua nechtlasojtla, amo kej tejua. Otikilnamiki? La kema, pero xnechpaleui. Kilia, ka, ka, pitsotsintli. Nej onimitsilijta, ipampa tejua xotinechkak. Kuakon maski ma mitsmiktikan, tejua ijkon tikneki, tejua ijkon xotinechkak. Kuakon, ka yejin namechonilia. Kemantika xtiknekij tikakiskej in huehuetlajtol, ika in tlajtol tlapaleuis tokoluan, totajuan, toiknihuan, ken okuali tinemiskej. Yejin huehuetlajtoli techmachtia kampa ma tikakikan akin techtlasojtla, akin melauak techmahuisoita, pampa ijkon tejuamej noijki moneki tinemiskej. Ika miek mahuisotl tikakiskej. Kemantika tikita, ah, melauak kuakualtsin, san totoka tiknextis tlen tikuas, ipampa kemantika ompa mitsmiktiskej, kemantika ompa xkuali tikisati ipan monemilis. Moneki tikakiskej, moneki ma tikinkakikan tokoluan, tlakamej huan ya chijchikajkej. Yejuamej techmachtiaj, yejuamej kinekij melauak nochi tlen kuali ka tinemiskej. Ijkon namechonilia, kuali ma tinemikan, xkakikan huan xnemilikan tlenon melahuak kualtzin ka tonnemiskej, tlenon melahuak